Waama digge betote oget no dabbechina'ot, Kafi Televizhiine Kocoche saate haanina unicha giddetoon haanina ono tokki ciiroch beddaha ittoshinago geddemmo marshet shiiftaane noona tokkut nabos. Shiichona kotataani qiyochno beshemmona. Atte giddi irtoon kettiyoona maccoon iwe daachecho tuniye shuuno kuphita dabbibeemoon woraafe iwe beere wulleno doono Ibrahim Tamaam gettitoone. Wulleno bimbo gettito Boonge Gebre Tsaadiq qice hospitaalocha keejeteppa 5 miiliyoone bire woxxona gofeet macce atte kexo toocci diiret gooroche. Taajjeto Kabbaadich daakko beete. Keemoteppa 5 miiliyoone bire woxxona Gebre Tsaadiq qice hospitaaloch gofeeti macce shaahaniye atte kexo diire i maccoch qecho bituneto tunemmona, eb diire shafroch daneti woraafe iwe beere wulleno tunet doono Ibrahim Temaami booqoodoona. Wodde aboon atte guute irto maccochi echo tunebe biyagito tunoon malletechin, eb irtoon biishoch daqdaqona giibeeti qiicebeemon mallete'in, eb giibeet shuuraaron daachecho tuniyocho woraafe taato barbare degena'on bigeddemmo tunooni malletetone. Atte guute irto ubbi abon macce xoobena'och qayino tune echebe yagoon malletet Kafi guude inde qejjechino doono Indashaw Kebbad booqoodoona, eb irtoon biishocho guude taato hospitaalena'ona batti batti daqqe hospitaalena'ocho atte kexina'on gofoona. Eb shaahane atte kexina'on wotta maccoch gaaco boono immemmoch tuniyocho giibeet qiicebeemmon malletetone. Qaawi beexatteno ammin onena. Wodde kaallonich itto ariyote, wodde biyon tooki ese goommona, woddi iyaseno qaati beet moyno ammin one beet moon. Biret goommona, xinaato geddit goommona, shiicho imani boono kemi minnooni allo gaa ibe shalli one xaabbetan dibi afichoomon waa i wodde shilamba woco gaabi ache, gooro mico gaabi ache. Ini wotte wotte biyane beet qoorocha geton. Ebich shiicha xinaato gimo gaabi, ቅድመ ዝግጅት የሚባል ነገር መደረግ የሚችልበት ሁኔታ ቢኖር የሚል ነገር ሀሳብ አለ። ምክንያቱም የሆነ ጋፕ ሊፈጠር የሚችልበት ሁኔታ ኖሮ የበፊቱን ወቀሳ እንደገና ማስተናገድ እንዳንችል በእኛ በኩል የሚያስፈልገውን መነሻ በጀት እንሰጣለን። ከዛ በኋላ ደግሞ ከግዢውና ከመስተንግዶ ከአገልግሎት አሰጣጡ ጋር ያለው ነገር ግን እዚህ ያለው ባለሙያ ኃላፊነት መውሰድ የሚችልበት ሁኔታ ሊኖር ይገባል የሚል ሀሳብ አለ። Dubbiyocho batti batti daqqe hospitaalena'och kottet shaahe gofeena'on dabbi ciichona maccochi gaachitinon xiishiyoch guude daqqoona giibeeti shuuraarebemono malletetone. Ciirocho guude iwe yaabe wulleno tunet doono Akililu Asaf booqoodoona. Maccechi atte qaate echon ceechoch giibeet qiicetomocho guude taato wodde koonjena'on geddi beto tunoono malletetone. Addise shalligone hanaachi diireeti kexo, ebiyafe hanaachi guttenate akkabaabochi bordona injano bet gooroch guude taato, guude qeejjone la bordoni kici beto, bordon tokkano ibbatafe gooroch, la Gebre Tsaadiq Shaawi shalligiche qice hospitaaloch, wodde kaallo tiibeeti ayine no. Atto aallo, maaca atto aallone, illa maaca atto aalle beto amone, kemetawa betatto kaate ai ciine beto, illa hin hospitaalo no guudoch beeti bi mitte hospitaalo beto neto goodoch, aroch waa betatto wodde kaallon kemetawa beeti 2 milenecho, 3 milenecho kaate ciihe, ebi ciimmona meni maaci betatton ba qoppecho azzimmona, maaca allebona maacha mi'i gille atte kedhinochena, wodda gatiyona, wodda gijjona, macco miixe ina, maac attalli taate aadone woyim hospitaalone immi moyon, macco wosse wodde kaallon ayino bitijjibet kaatto bete, bayino bitijjibeto macce xoobono qechim goorocho bitijjibet ayino bete, ikke kaallon wotta boono qellona, boono taate shunechocho boono immibeti, woyim miidiyocho boono immibet qoyto bete tunet qoodoch, halla abichi bona ikki i bejetona tinatona immi i atto kemi i tuchone gaawo halla amo shallig bona immon bordona yichi gatana, ikke bo'o betu qoodoch, hini atte kedon woyim moodele atte kedo. Gebre Tsaadiq Shaawi shalligiche macce moodele atte kedo gene gettene beto, ebich, abich mon immon yibbatetena guude taato amo halliba. Bare beqqim kuxino amo hallibetena immon gogona maaca aniye noteto. Eb diire shafrocho woraafe iwe beere wulleno doono Ibrahim Temaamin daakka bare beqqim kuxina'o danetete. Shiisho inde dubbiye degoona gofet Buta Hore guttine daqqe doye kexo candiroona gofet keeje doye kuxina'o tooci gaacoche echito tuno gettete. Dubbiyo doye xuritinon xiishoch bi geddibet degon kuphi dabbibeto tuno malletete. Dubbiye taate daniye mooshoche danet qiyon Samuel Qocciti giddiyemmone. Shiisho inde dubbiye doye koore kechulleeno doono Yerango Yerkishim dubbiye qejjo doye shuurare xurittine toommoch koonjo gedona doya dojje shuuno kuphita dabbi beto tunoon gettitone. Koore kexo doye kuchi shappe irtoon kettiyoch doye kexina'on daqqo quyyoona doyechina'och daachon tachoch yama doye kuxina'o qadnoon malletetone. Koore kechulleeno daakkona doye kuxina'o gofiyo meetirtena'on kettiyoy besheta shiijjeroon kuphiyoch keriyaan heenecho tunoon gettichi ikketeppa 1 miliyoonoy dambe bireyo woxxoona gofetina'o tunoono xiishitone. Buta Hoori guttine daqqe doye kechulleeno doono Miliyoon Wolde Giyorgis boqoodoona eb gofena'o toocci'i shuunoch gimmona emiritino tunoon gettitone. Eb doye kuxina'o yechet gooroona boono tooccemmoch dubbiye qejjo biqoodoon kechito tunoono malletetone. Doye kechulleeno daakkona ubbe shuune shuurare daachittinoch dubbiye qejjo doye koore kexona dubbiye faaynaansona ikonoomi umiye koore kexo geddit degoyicho bo galletoon gidditone. Macco biqaati bet umiye niyon ceechoch ubbe moosho beqqim kuxina'o boono qoode heeno boono kechemmoch atti dubbiye qejjo shalligichite. Ikke dubbiyoch ikke gommo imiyabe qaarona moosho beqqim kuxinano tokki ihaatiye xoobo giite. Daakko bete. Dubbiye inde qejjechino doono Mabratu Mashash boobiriyona ikke dubbiyoch ikke gommo imiyabe qaarona kottet shuuraro and shaddeena'on bekketoomoch dane heetino tunemmona, maccena'ochi umiye qaaton ceechoch ubbiyona biqelli degon geddemmoch architone. Umi ajendeena'on toocciyoch tatet gommishago keriyan heenecho tunon tiijit inde qejjechino. Ebichi qanna qiicco giyemocho echetone. 2009 maarenati macce ibaariyona shuunet gommona umiye gawatona 2008 maarenati gommi umiyoch macce ibaariye yamo dubbiye gommona transporte umiye koore kechulleeno doono Worqu Gabeyyena giddeta boyyo giite. Koore kechulleeno daakkona bo biritocha ebiyaaf bekket nire ga'eena'on tachona kuppe ga'eena'on dabbiyona shuunoch gimo qaawe heetino tunemmona, 2008 maarenatoch shuuniyem gommi umiye shuunena'on ebommono xuggona dubbiye katamon daniyem gommina'on shuunoch yamo isha shuune beto tunon biritone. Gommi uumiye shuunon yame xeppoon shakkiyo hakkeemmooch gaanne xuuphena'on bariyo hakkeeto tunemmona taate shuunechina'o waane, gochi qeechina'o waane, giixechina'o waane ebommono bare dubbiye shiijerena'ona daqraqona beet kuxina'o waane maccoona goge uumiyon toochiyo qaawihe getetete. Dubbiye daqqoona ubbe kilaasterena'ooch macce xoobo qanna uumiye guudona boyyo giito tunemmona ubbiyona ebi uumiye shuunooch biiqelli degoon gedooch qaaro giitina'o tuno getete. Dubbiye ande qeejechino daakkona ubbe ibaare gattona gaanne kice shuuraro kuppe dabbemmooch echetino tunemmona uumiye shuuno katine goorooch kotteemmooch shalligichitone. Dubbiye taate andeche kechino doono Katama Kafiyaalaw qooduna gommi uumiye shuunon toocooch beqqim kuxo gooro imaanon shuunooch giyemmooch shalligichitino tunemmona. Kotechi toocano echet uumiye shuunena'on tooco hakkeemmooch gaanno qaawihe getona, ebin tooco hakkeemmooch geta barita kotet gaanne kice shuurarina'o toommooch konjo giyemmooch echetone. Ubbe uumiye shuunena'on maccoon qoodimmona daacho gaawemmo tunoon xoobe qoodechina'o tiijitina'o tunemmona ebin tooco hakkeemmooch ubbe kuxo biiqelli dego geda shuuraro giyemmooch shalligichitete. Ebichet ya boono ikke agene shumayon dufooch mashaamitina'o tunemmona awudde agenena'o daggooch toocooch qaaro giitete. Xalle dubbiye nalle kexo xugge woraabbe haddo abba ikko 2016 natti toommooch harichiyoon immite. Icheti harichiyo ibaariye nalle kechi nallechina'ooch iiqqoon uumiyemmo tuno getete. Tsiyoon Taaddelich daakko beete. Xooboocha dane qeche ibbaatoon geddit xalle dubbiye ande qeejechi kereenona diggittinona miliishe koore kechi wulleeno doono Mulu Alam Bezzaabbih harichiyo macce ikkoonomina ibaariye mooshena'on katinoocha biishooch qanneto tunoono biriitone. Doono Mulu Alam daakkona ebi harichiyo macce kuxo ibaariye mooshena'on ciichooch nalle kexoocha mona bi gimichi beet kooroona giidoon kettiyooch gaabito tunoono biriitone. Harichiye qoodiyechina'o ebi harichiyooche beddim ariyoon danoona maccoon iberittinoona gallamittinoona gaaco qaawimmo tunoono doono Mulu Alam arichitone. Qaabab gim Itophiye maccena'ochi woraafe mikire kechi quyittinoona qannit woraabbe haddo abba ikko 2016 natooch dubbiye nalle kechi andeshuune yungire ibaariyechinoona nallechino Abraham Gezzahanyi harichiyoon immitino tunemmona ebi harichiyo gutte qemina'ooch icheemmo tunoono malletetone. Hano dubbiye taate dane mooshe koore kechichone. Public service gaaco daachechoo tuniye qaaweebeet gaacoon imo hakkeemmooch giibeet shuurare toommooch dubbiye yaabechina'o naw qoppechina'o qaaweebeet degoon imona boono shuuneemmooch gawati dubbiye public service on ashigaanne uumiye koore kexo shalligichite. Dubbiye public service on ashigaanne uumiye koore kexo qannit 2016 natti sektereena'ochi shuune gawaatoon qoppona 2017 natti shuune kaattena'o toommooch iihaatiyo giito tuno getete. Dubbiye taate daniye he'ooche danet qihoon Habtaam Woldesillaas giddeemmone. Dubbiye peblike taate shuunechina'ochi ashigaanne koore kechi wulleyona dubbiye ille qeejech doono Taammiro Taaddes bogeche ibbaatoochena goreena'o gawaate iiqqoon kuppiyona gaachechi macce tina'och afaafinetona daqqoon quyeti gaacoon gumooch kiyeemmooch tuniye shuuno shuunebe yagoon diijoona afaafinetona gaacoon gaachechi maccooch shakkiyooch qaaweti kaattoona wodde shuuno shuunete iitone. Tunebaani ubbe koteti kaattoona gaace imo hakkiyeemmooch ashi gaanne meetti qayo eboommono baajete shappo booneech ooge kirikicho tunoono malletetone. Wulleeno dabbiyoona kuppe ga'oon dabbiyoona waammooch shappoon ceechooch goona tachoona uumiyooch gimo qaawihe iitone. Doono Selemooni Argayi dubbiye bilsiginne paarti gatte koore kechi qoce gatte wulleeno biriitoochena goreena'o boono gawaatoon yame bona gawaatoona gaachechochi niyoon xiisho qaawihe iitone. Tere koore kexina'o qoppe tiiteppena'on daamona waammo goreena'o shaaddeemmi yamoon yamoona shuunooch gimo qaawihe iitone. Kono sektere koore kexina'o boonooch icheti wullittinoon tatoona ke'ona maccooch gaachittinooch kuppe shuuno qaawihe iitone. Doono Buzaayyo Abaati biye peblike shuunechina'ochi ashigaanne koore kechi qeejje shuune qoppechino titoochena 2016 natooch awudde koonje kaattoona sektere koore kechi daqqoona gawaate beeto ebiyo ashigaanne qeejjoona shadde shuunoona gallaame qeejjoona istaatistikse shuune gatte daqqoona sanadoon boo giddiiti goorooch taate shuune yufuroon chitoommooch bekkebeeti aayena'on tachooch koore kechi wulleena'ona manaajimente naayina'ochi heeno oogetone iitone. Ubbe goreena'o 2017 natooch shuunechina'ochi gaaca gaacoon bo'oon quyeti kaattoona dabbi goreena'on gawaatoona gaachechina'on afaafineti gaacoon imona gaachechina'ochi iritiyoona kirikichoon kettiyoona goreena'ochi gawaatoon damba kichooch kuppeti shuuraaro gedo qaawihe getona waammooch yecheti gawaate toommoochi kaattoono kotitone. Deti gawaate ripportoon timo tuniyoona qoodiyechi kuxina'o qoyitoon immitina'o tunemmona ti shappoone getaa tiiti moosheena'on waammooch daammi tachoona beshe daachoon deewooch boono qannito tunoono malletetete. 2016 nati baajete goorooch michiti daachoon koberiti goreena'ooch kuppiyoona miixe worqato imona ichi goge iihaate xoobo toochite. Dawure guudo Tarci dubbiyooch danebeeti uuche xuggena'ooch dihit magge amihoona yeshetona showe shoke haibo shaggito tuno getete. Tiima, Delli, Shandina Botor geteti xuggena'ooch magge amihe diihe naboona bekket showe shoko gochi qeechina'ochi goye budoon, gaare gijjena'o toommooch ebichommono beemi kexina'ona yaabe toommooch magge miixoon bi shakkiyo malletete. Shaggit diqqay boona ashi kashe toommooch amo miixo shagaano tunoon Dawure guude taate daniye mooshe koore kexo arichite. Dubbiye qeejo dabbim goorena'o daggooch iiqqoye damba tunem amiho diho hakkim qoorooch maccena'o qaawam shiiche qannoon meqqeqqoon boono geddemmooch shalligichite getona qihoon shakkito woraafe taate daniye mooshe he'one. Ciiroocha isporte hane qihooch no beshemmona. Qaab Itophiye woco agete daqqe 10 kilometre wocona agete athletics Itophiye daqqena'ooch bi gimo aricheete. Agete athletics qeejo 2017 natti Sofi Malte qaab Itophiye wocona agete tiqqe 10 kilometre wocoon gommi daqqe Itophiyo getona barita arichiyoon immite. Ebi barita arichiyo icheti daqqo Itophiyena'on xuurittinona qannayo diggittinoon quyona ebommono qoodechina'o Itophiyoona boono beshiibeet yago athletics Itophiye gattona tuniyaan attoon daamona wocibeetina'on dojjooch bi immit konjo shalligooch giito tuno getete. Qaab Itophiye woco biyaaf meeti woci Itophiyena'on qannayito tunemmona shaahe wocina'o meeti showena'ooch gawaatebeet goore daggooch ebi malloon dano worgan ikkimo tuno malletete. Agete athletics qeejecho gommito meeti wocoon daqqo bi immimona baachitoona bi kichit awudde gattena'oche ikko tunemmona aacho, plaatiiniyemona barena'on xuurittine daqqoon xiishona harichiyoon immibeet kocone getona qihoon kichito Walta Addis TV ne. Oogetina'o noshuuneti no dabbechina'o, tana chechechano giddetane qihina'o dabbi beecha giitina'on shaahiyete. Hanina'oni abona ciirooch beddaha ichina go geddeto Marshet Sefta ne. Echino qanona gooch geddemmooch oogetana tallonem digge gooro tuneba.